Second independent ainné hone? Youth ókkole, aññí Rohingya Arkan tú aññí warahmatullahi wabarakatuh. Onora keén asón? Alhamdulillah, Allah bála raikké. Allah onora bála raikké gori acá gorí. Toi aññí kessú only 2 minute Allah buli gori duiyon hotá hoiyum de, yían ó duiyon hotá lagi furai diyum. Just goromor time, beggín ettún suffer gorí de gorom loi gori, etolla buli gori. Hás gorí gori aññí ekkán fottóm hotá hoiyum de, ér bútore añára zará youth así, añára youth e aij forzonto añár Rohingyalla buli gori aññí ki gorí faijjí hoó de hotá yían, ar ki gorí de hotá yían, duniyar zará youth asé, other country r mazé, ítara ki gorér, aññí edde one ki gorír, ebong añár responsibility ki asé de ki bone de añár Rohingyalla buli gori. Aññí falon gorír né no gorír? Onora barir hotár mazé furai dir, hás gorí gori Bangladecór mazé ziyán second independent ainné hone? Youth ókkole, aññí Rohingya Arkan tú aññí baade, añár Rohingya maa bóinoré zulum goijjé de aññí dekínor baade yó, yar fore aij forzonto añára Rohingya sukóttu lou baáir de, aññí youth e no dehón gorí táikki. Ar youth hoó zaibo né? No zaibo to. Aññí hoó de one no gorí de ki asé? No gorí de ki asé? Onora hoón sai kemp or mazé? Youth e no gorí de ki asé? Aijja sair de alhamdulillah kemp or mazé aiyóre youth bout zagat foóñsiyé goi. Sohidullah hotá hoó onora. Ziba añárar ótobar ar bosór cóto óibo. Aijja American zaiyóre hotá dilla hotó cúndor Rohingyalla hás gorér. Aññí yó Sohidullah boni na. Ar hotó aññí Rohingya ekkán komitir yale boi táikkiyum, eskule boi táikkiyum. Aññí zodi one zodi zará youth añára así, añár Rohingya sukur fani no buzé de óile, Bangladeci youth e añár sukur fani buzíbo na Rohingyar? No buzíbo. Hétolla buli ó báiyain, hás gorí ar ekkán hotá tulí dóijjum de uán, Mastor Dil Muhammod sáb añár fore. Hás gorí íbar mehénnot loi re íbar. Aijja aññí Rofiki hotá aiyóre. Kessú maincé aññí Daktor Rofik hísabe sine. Yó diyan hotá hoi faridde. Aññí uán ó hoiyum youth ore, "Oh youth, you must try like Mastor Dil Muhammod." Añáttu onottin Mastor Dil Muhammodor moton ówa foribo. Mastor Dil Muhammod sáb aijja asé, háliya nái. Tái mone, aññí to engori boi tákile, etolla buli ore aññí uán ó hoiyum. Almighty Allah say, "I treat my slave man according to his expectation from me." Añár bonda añáttun zilla guman goribo, zilla acá goribo, aññí illa fura goijjum. Fozaili zikir. Abdur Rahman hoódde, "Allah does not look at your face and possessions." Allah tuáñr ciyara, malfottor saibo de no. Allah look at your heart and that, as to how many sincerity was in your heart. Fozaili eklas. Añár Allah hoódde, añár bonda, añár bondar ciyara hotó cúndor sai de no. Añár bondar malfottor sai de no, añár bondar dilor mazé ebong amol hoddúr asé, ziyán goijjé yían mazé sincerity hoddúr asé, eklas hoddúr asé. Uán hoitó saidde, ói de fare alhamdulillah, Mastor Dil Muhammod sáb ottún yían asé de tolla buli ore, aijja fura kemfor mazé ani ore. Hoddúr cúndor zagore hás gorí manúic nirafotta bar tákede, aññí Rofike tái no fari. Ó, 1 mac forzonto aññí youth ottún zair, bout youth student mori giyé, añára beci asé. Ó bái, en ókkol, ó student ókkol, aññí tuáñrare request goijjum de uán, añárar Arkan hoódde, ki hoódde, Arkan said, "You must drop your blood for your Arkan, and I will give you independent." Zodi tuñí Arkan olla rokto doó de, noóile aññí tuáñre azadi diyum de, noóile nodibo. Ín hone aní faribo de? E Rohingya youth ókkole aní faribo de. Toi hás gorí hoódde, you must remember to speak clearly, please. Añárattú hás gorí hotá mone raká foribo. Ar yar fore añárattú beci húciyar ówa foribo. Aññí sailé háliya céc ói faijjum, incállah. Etolla buli, ó báiyain, zar zagat te táki baade kucíc gorí, incállah, tomorrow we will success. Añára háliya kamiyab noó né ki? Hás gorí ore ekká hotá, murubbi ókkol zará añára así, ó bazi ókkol, burá burá ókkol bozon hoóde, ó zo, zo, fut Islam, Islam. Añára zodi hotá no hoijjé, noóile aññí zodi añár fuabar ofut yáttú Arkan to accódde, tottú Arkan za furibóde, e hotá yían de añára fottí din remember gorí diyé noóile, fottí din añára yad gorí diyé noóile, añárattú no gaar maze rokto aibó, añárar rokto gorom óibo. Etolla hotá Allah hoódde, fear of Allah is the basic and essential qualification of a Muslim. Sobse dhor rakón óilde Allar dhor dilor maze. Arkan hoódde ki, fear of Allah ever present in your heart. Sob somot tuñí Allar dhor raikkó, honikka dhor no raikkó. Honikka dhor no raikkó. Etolla bóli hoódde aññí yó Arkan olla bóli yóre onorar muúntu wada gorí de. Arkan or maze aññí yó jihad goríbolla, rokto dibolla toiyar. Onora beggún toiyar noní? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bec kom óile maf gorí diba.